Мендвт, күндтә хәләһәчнр! «Таңһчин өдрин» шин зәңгс тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Карнуса Делгр. Шидр Элст балһсна администрацин толһач Дмитрий Трапезников тосхлһна объектин бүртклһ кев. Муниципалитетин толһач Элст балһсна хургин ахлач Николай Орзаевла хамдан һурвдгч микрорайонд тосхгдҗах 7-гч тойгта герин тосхлтын йовудыг хәләв. Эн 54 патьрта йисн давхр гер 2020-гч җилд газ хаһрсна ашт гер-бүүр уга үлдсн улсин төлә тосхгдҗана. Эндр өдр объектд тосхлтын көдлмш гүргүдән орв. Нәәмдгч давхрт углҗ эрсмүд кегдҗәнә. Зурһадгч давхрт болхла шишлң блокмуд углҗ тәвгдҗәнә. Тер мет гер-бүүрин бәәрнд болн герин эргндк һазрт сән таал тогтагдҗана. Эн өдр бийднь Хомутниковин нертә уульнцд тосхлтын объект бүрткгдв. Түрүн подъездд һурвдгч давхрин һазак эрснь тосхгдҗана. Хойрдгч подъездд патьрмудын эрсмүдиг шалдҗана. Һурвдгч болн дөрвдгч подъездмудт һарч ирдг хораст керамическ плитк углҗ тәвҗәнә. Дулаһар тетклһнә хәәс углҗ тәвҗәнә. Бүртклһнә керг-үүлдврин ашар герин меҗә медгдснә дару эргндк һазриг ахулҗ сән таал тогталһна көдлмш эклх кергтә гиҗ Дмитрий Трапезников даалһвр өгв. Хойрдгч болн һурвдгч подъездмудт сек тосхлһна арһ хәәх кергтә гиҗ дааврта специалистнр даалһвр өггдв. Элстд Мацак Гучиновин санлын самбр секгдв. Нертә журналистин, архивистин, Төрскән харсгч Алдр дәәнә ветерана элгн-садн, хамдан көдлҗ йовсн үүрмүднь болн дааврта һардачнр эн керг-үүлдврт орлцв. Мацак Идрисович физкультурин болн спортын комитетин ахлач билә. «Хальмг үнн» газетин редакцин болн телеүзүлврин хальмг студин ах редактор болҗ көдлҗ йовла. 1971-гч җилд Гучинов Хальмг АССР-ин министрмүдин советин архивин церглтин һардачин үүлд батлгдв. Энүнә һардврт Хальмг АССР-ин цутхлң государственн архивин бәәрн тосхгдсмн. Мацак Гучинов таңһчин делгрлтд ик тәвцән орулсна тускар премьер-министр Юрий Зайцев темдглв. Мацак Гучинов номин халхар ик көдлмш күцәсмн. Эн 110-гч хальмг онц мөрнә дивизин тууҗд нерәдгдсн «В годы суровых испытаний» гидг дегтр белдлһнд орлцсмн. Эн 1941-гч җилин декабрь сарас авн терүнә ханьд церглҗ йовсмн. Химвзводын командир, мөрнә полксин комсомольск бүрдәцин сегләтр билә. Эн Улан Одн орденар, «Цергә ач-тусин төлә», «Кавказ харссна төлә», «Германиг диилсн төлә», «Төрскән харсгч Алдр дәәнд туурмҗта күч-көлснә төлә» гидг медальмудар ачлгдсмн. Үүнә цаһан седклин, әмтнд тусан күргхәр зүткдгин болн кергән үнн кевәр церглҗ йовсна тускар хамдан көдлҗ йовсн үүрмүднь келв. Хальмг Таңһчд 844 өрк-бүл региональн экин сертификат олзлв. Таңһчин социальн делгрлтин, күч-көлснә болн көдлмшәр тетклһнә министерств зәңглсәр, ут тоодан 65 сай арслң олзлгдв. Экин сертификат 2012-гч җилд батлгдсмн. Терүг 2026-гч җилин декабрь сарин 31 күртл өгхмн. Үрн җил күрсн цагт сертификатын эзн бүклднь терүг олн зүсн зөрүлтәр олзлҗ чадҗана. Тиигәд гер-бүүрин таал ясрулһнд, онц гер тосхин болн эврә эдл-аху бүрдәхин төлә һазрин участк хулдҗ авлһнд, үрнәннь сурһульд болн эмнлһнд сертификатыг олзлҗ болхмн. Бас тер мет сертификатын мөңгиг гер-бүүртән инженерн коммуникацс орулһнд болн ясврин көдлмш келһнд олзлҗ болна. Тиигчкәд ипотечн кредитиг хаалһна төлә экин сертификатыг зуг һурвдгч эс гиҗ дарук үрн төрҗ һарсн цагт олзлҗ чадҗана. Өлг-эдин алвна мөңг өглһнә кем төгсхдән өөрдҗ йовна. Гер-бүүрин болн көлгн-күчнә эздүд, НДФЛ эс авгдсн олз-ору авсн иргнмүд алвна мөңгән өгх зөвтә. Декабрь сарин 1 шин күртл мөңгән өгх кергтә. Банкин учрежденьсәр дамҗулад эс гиҗ электрон эв-арһс олзлҗ кергән күцәҗ болхмн. Кемр алвна мөңгән эс өгсн болхла, декабрь сарин 2-ас авн немр мөңг авдг болхмн. Дәкәд алвна мөңгән цаглань эс өгсн күн һазадын орн-нутгур һарч йовҗ чадшго, өртә күүнә өлг-эднь хулдгдхмн. Лаганя района муниципальн бүрдәцин толһач Ачир Ачиров Шидр микрорайонд аварин гермүдәс әмтиг нүүлһҗ авлһна федеральн программар тосхгдҗах 32 патьрта герин тосхлтын участкд одв. Подрядчикүдин келсәр, тосхлтын көдлмш дигтә даратаһар күцәгдҗәнә. Зуг участкар давҗасн усна сурвлҗна линиг талдан һазрт углҗ тәвснә ашт көдлмшин йовудт кемтг учрв. Тосхачнр зерглҗ талвңгиг хашалхин төлә бахнс тәвв. Шин долан хонгин эклцәс авн бетонщикудын бригад көдлмшән эклхмн. Россельхозцентрин көдләчнр крестьянск-фермерск эдл-ахун толһачин туст эс зуралгдсн бүртклһнә керг-үүлдвр күцәв. Терүнә ашт Әрәсән ветеринарн зака эвдлһнә йовдл илдкгдв. Крестьянск-фермерск эдл-ахуд бәәдг малын 100 толһад онц инвентарн темдг уга бәәҗ, терүнә ашт мал тоод авгдсн уга. Давсн долан хонгт таңһчин хаалһст нәәмн зеткртә йовдл учрв. Терүнд хойр күн әмнәсн хаһцв, зурһань олн зүсн шарх-шав авв. Хаалһин җисә бүртклһнә йовудт 27 җолач согтуһар бәргдв, һурвн иргн урднь маши залх зөвән геесмн. Баһ Дөрвдә районд МЧС-ин көдләчнр җирһлин күнд таалд туссн өрк-бүлмүдт одҗ саглулһна керг-үүлдвр давулв. Рейдин йовудт гер болһнд электр күчәр теткдг суңһур, электр прибормуд чикәр олзллһн, дулаһар тетклһнә беш түүмрәс саглулһна некврлә ирлцҗәх угань бүрткгдв. Тер мет урднь олн үртә өрк-бүлмүдин гермүдт углҗ тәвгдсн түүмр учрсн цагт докъя өгдг прибормуд шинҗлгдв. Олн үртә өрк-бүлмүдин гер-бүүр, нег үлү ПДН-а органмудт тоод бәәдг улс түүмрәс бүртклһнә органмудын көдләчнрин онц хәләврт бәәнә. «Хар һазр» гидг заповедник «Шовудт хот өгтн» гидг эколого-сойлын цуг Әрәсән акц эклснә тускар зарлв. Эн керг-үүлдвр сән авъяст тохрв гиҗ келҗ болҗана. Җил болһн мана таңһчин бичкдүд мана һазрт үвлздг шовудын тускар ухалҗ, килмҗән тусхаҗахиг медүлҗәх көдлмшән илгәнә. Җил ирвәс терүнд орлцҗах бичкдүдин то өсәд йовна. 2020-гч җилд 800 көдлмш марһанд илгәгдсн билә. Эн керг-үүлдвр декабрь сарин 17 күртл болхмн. Диилләчнриг һурвн номинацар йилһҗ авхмн. Эн авъяст тохрсн, өвәрц болн олзлгдсн материалар кесн кегдлмүд болна. Марһана аш 2022-гч җилин январь сарин 20-д диглгдхмн. Марһанд Хальмгт бәәдг бичкдүд орлцҗ чадҗана. Эн марһана туск тодрха зәңглә заповедникин сайтд таньлдҗ болхмн. Тенд анкетиг авч болҗана. Самара балһснд киокусинкайин Әрәсән чемпионат төгсв. Марһанд мана орн-нутгин 23 субъектәс 119 спортсмен орлцв. Хальмг Таңһчас терүнд олимпийск көрңгин таңһчин комплексн спортивн школын сурһульч Лана Манжиева орлцв. Эн чемпионат күүкнә төлә түрүн чинртә марһан болв. Марһана ашар мана нег һазра күүкн 60 килин чиңнүрин күүкд улс дунд хойрдгч орм эзлв. Күндтә хәләһәчнр, мана һарц төгсв. Сән менд бәәтн.